বাবা, ইতা কিতা রে? আমি কিতা কুয়াবে দেখিয়ার নি না কিতা রে? এরে ঢং করিও না। বড় ও যেন রঙ্গিলা রঙ্গিলা লাগে। ফুয়ার বউ বাড়িত আছিল নানি? হ্যাঁ। ও গেছলাম, বাদে বেআইনে সবর, আমরা সারার পয়লা বৈশাখর কাপড় লইছইন। মা। তখন পয়লা বৈশাখ তানতানোর বাড়িত যাইতাম। আমিও সুন্দর তো লাগে। কই তোমার পাঞ্জাবি রে লইছইন। আমার বউরে বড় রঙ্গিলা লাগে। তখন আমি ফিন্দিয়া আমি ভিডিও একটা করিলাই, কিতা? ফিন্দিয়া ভিডিও করতাম, ছবি করিলাই, ছবি একটা তুলিলাই, তো বেআইনে দেখিলাইবা, খুশি হইবা। ওইনি? ও, তে খারাপ লাগে। তে তুলো গো, তে তুলো গো। দিও, আমার বেআইনে কাপড় দিছইন, দর্শকে দেখো, যুদিন কমেন্ট করইন যেন কাপড় সুন্দর অইলো না বাদ অইলো না বালা অইলো। মৌমিতারেও ড্রেস দিছইন, হাবিবারেও দিছইন, হাবিবার বাফরেও দিছইন। এখন আমি আর কি প্রথম ফিন্দিলিছি, আমার মন মন আমি ভিডিও বানাইলাই, বানাইয়া আমার বেআইনে দেখিলাউক্কা যে পছন্দ অইলে, পছন্দ অইছে নি। আমি বেআইর বাড়ির পাঞ্জাবি আমি কেউরে দেখাইতাম না। কেনে? না, আমার বেআইনর দেওয়া কুন্তা আমি কেউরে দেখাইতাম না। দেখাইতায় না? না। তে আর তোমারে আর বেআইনে দিতাও নাই। দেখবায়, আমি আমার দেখাইমু, আমি আমার দেখাইমু। আমার বেআইনে দিছইন, আমার 10 টেকা হোক আর 5000 টেকা হোক, আমি আমার সম্মান করি আমার। আচ্ছা, আমি ইতা আমার বেআইর বাড়ির কুন্তা আমি কেউরে দেখাইতাম না। নিবাগি নি মানষে? আমার বেআইনও দেখাইতাম না আমি কেউরে। কেনে? কেউ নিবগি নি না ডিট দিলাইবা মানষে? ডিট দিবা, নজর দিবা, কত মানুষ আছইন নজর দেওরা। এক জোড়াও তোমার বউ যখন নজর লাগছে না, তে তোমার বেআইনরও নজর লাগতো নাই। ও দেখছো নি আলিয়ে টিকটিক কর। আচ্ছা গো, সুন্দর শাড়ি দিছইন গো। আমার বেআইনর পছন্দ আছে আমার লাখান। হয়। আমার এর বেআইনর লাগিও তো আমি কুরতাল বেআইন দেখিয়া পুয়া বিয়া করাইছি। আমি আমার বেআইন দেখছি আগে। আচ্ছা, বালা করছো, আমার পছন্দ হইছে, মাশাআল্লাহ। কামলিয়ে আমার এতে কাম করার, সব জিনিস আমার করা লাগে, খালি আস্তা ঘরর সারা কাম আমার এতে তারা করাইতে চায়। গাইজ, আমরা যাইতাম আজকে বাবির বাড়িত, মানে তাইন যে স্পেন থাকি আইছইন নানে, ও স্পেন থাকি আইছইন, তাইন তানোর বাপর বাড়ি গেছইন 2 দিনর লাগিয়া, কইরা যে আর আমার বাপর বাড়ি খান্তা ঘুরি আই। ও বাদে আজকে যাইতাম আমরা তানরে দেখাত, মানে তানরে লইয়া আওয়াত। করি এখন আমার এদি কাম করাইতায় নি? এখন তাইরে দিয়া কাম করাইতাম, কইলাম তার ফিও করিলা। আর আমি কুজিয়া বুরকা একটা আনছি, ও বুরকা ওগু ফিন্দিয়া যাইমুগি। মুই গরিবর কোনো কাপড় নাই, আমি কুজিয়া বুরকা একটা আনিয়া ফিন্দিয়া। তাই কোনোহানে যাইতে হইলে সারা আলমারি ভরা কাপড় হইলে তাইর কাপড় নাই একটাও। সারা আলমারি ভরা কাপড়, অথচ তাইর একটাও কাপড় নাই। আসলে গাইজ, চয়েস হয় না, এখন চয়েসর কাছে সবটা। যেহেতু আমি আমার তালইর বাড়ি যাইতাম, এরপরে ইনো আমার কত ফ্যান ফলোয়ার থাকবা, আমরার তালইর ঘরর বইন থাকবা, তারা আমারে কইতা নানে অনেক কপি তুমি তাকি তা ফিন্দি আইছো। সো এর লাগিয়া আমি একটু সুন্দরভাবে চাইলাম রেডি সেডি হইতাম। এর লাগিয়া আমি একটা কুজিয়া বুরকা আনছি, ও বুরকা একটা ফিন্দিয়া যাইমু গাইজ। সবে আমারে ইয়ে করম, মানে আমার একটা বুরকা নাই, আমারে সবে একটা বুরকা গিফট করার চেষ্টা করিও। টাটা।